Ha kane ka video ba mynta na ka liang jong nga, nga buh ka jingkyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ïarap bad ba phin kyrshan lem ïa kane ka longkmie. Kane ka longkmie ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Namar ba mynta kam lah shuh ban siew ïa ka ram kaba ka la shim na ki paralok parajor ban thied bam thied dih ha ïing ha sem. Mynta lei ka nang pan shuh ka jingeh na ka daw ba i khun jong ka, i barit duh, i don ïa ka jingpang shkor. Man ka sngi ka mih ka snam na shkor jong i. Te i la shu ud, i la shu ïam man ka sngi. Ban sumar pat kane ka longkmie ka la ïathuh ha nga ba kam lah, namar ba kam don pisa. Haba ïa ka bam ka dih ruh kam lah ban thied, ka shu hap ban pan kylliang ne hap ban shim ram mo. Te ban sumar lei lei ïa i khun kam don lad. Te dei na ka daw ba nga buh ka jingkyrpad ïa phi baroh kiba peit ïa ka channel ba phin sngewbha ban ïarap lem khnang ïa kane ka longkmie. Namar ba kumba long mynta ym dei tang ita i khun ba khadduh jong ka ba don jingpang, don sa iwei ruh iba pung pdung ding. Te kane lei ka nang pan shuh shuh nalor ba ka sah ram, khun jong ka arngut i don ha jingpang, te mynta lei mo kan phai shaei kein. Te lada ngi ngim lah ban ïarap, mut ka la buh sha ka jingeh ïa ka bapli. Te ha kane ka video nga shim kane ka lad ban kyrpad rit lem ïa phi ki paralok parajor ba phin sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka longkmie. Khublei shibun, bad nga ngeit ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad khamtam ïa ka ïing ka sem jong phi. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh. Bad nga ngeit ba phin sngap ïa kane ka video haduh ba kut. Khublei ïa phi kiba peit bad ïohi ïa kane ka video. Nga i kong ba shong ba sah ha Umtasar, Nongkyrmen. Nga kyrpad rit ïa phi ki paidbah ba phin sngewsynei lem na ka bynta ki khun jong nga arngut. Iwei i don ïa ka jingpang, iba mih snam na ka skur jong i la bun bun snem mynta. Te na ka daw ka jingkut lad ki la phah, nyngkong nga la leit ha Civil Nongpoh. Te ïa nga ki la phah ban leit sha Shillong. Na ka jingkut lad bad ka jingbym ïoh ïa ka pisa, te nga la shu ïeh ïa i ha ïing mynta. Te mynta ruh i dang mih snam hi ka skur. Bad i ong ruh ba i pang eh. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah, ïa phi ki paidbah. Bad sa kawei ruh nga don sa iwei i khun, naduh ba i im dien haduh katne mynta, im pat jam bha ïa ka kpoh jong i. Ki paidbah baroh, nga kyrpad ïa phi ba phin ïarap lem na ka bynta jong i ruh, khnang ba ngan ïoh ïa ka ban leit sha kpoh sha jong i ruh. Te nga pyni ïa phi ïa ka kpoh jong i. Peit, kumba phi ïohi mynta, ha ka por ba i thiah, i trud beit. Te na ka daw ba ngam ïoh ban tah ïa ka dawai, namar ba ka dawai ruh ka long kaba rem. Te ngi kiba duk ngi ïoh lad. Te nga kyrpad ïa phi ba phin sngewsynei lem na ka bynta jong i ruh, ba ngan ïoh ban shim dawai. Hooid, nga la pyrshang ki lad ban wad lad, hynrei ngam ïoh ka lad, namar ba ngi duk, da ngi shim da ka ram ruh la bun eh ka ram ba ngi shim. Bad ngam lah shuh hi ruh ban siew ïa ka. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin sngewsynei lem. Sngewbha lem, jingkyrpad rit ka jong nga ba phin ïarap na ka bynta jong kine ki khun jong nga baroh arngut, khnang ba ngan ïoh ban leit shim dawai sha ka hospital. Tang kine ki kyntien ba khyndiat ki jong nga. Khublei ïa phi baroh. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi, un don ryngkat ha ki kam ki jam jong phi baroh. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video.